Ne'e ha'u iha ha'u-nia banin sira-nia to'os. Jennifer mós sei ta'uk-ta'uk hela. Ficar com mais. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Bem-vindo ao canal Família do Cerro Rebocho. Eu sou Manaína. Antes de mais, ha'u hakarak hato'o obrigada barak ba kolega sira ne'ebé mak haree ha'u-nia vídeo ne'e. Sira ne'ebé subscribe ona. No mós sira ne'ebé seidauk subscribe, favór boot ida subscribe hela. Tanba subscribe ne'e grátis. Bem, maluk sira, ohin loron ne'e ha'u iha ha'u-nia banin sira-nia to'os. Agora ha'u hakarak hatudu ba kolega sira to'os iha Portugal ne'e oinsá. Mai ita hotu-hotu asiste hamutuk. Vamos começar pelo portão. Ao lado direito encontra-se uma casa de férias, neste momento está alugada. Iha odamatan boot, iha uma ida ne'ebé maka agora ne'e ita haree daudaun, ema aluga hela. Ao lado esquerdo encontra-se a plantação de laranja, que já não há, porque comemos-as todas. Iha ita-nia liman karuk, iha sabraka ne'ebé maka sira kuda hela, la iha tiha ona, tanba ami han hotu tiha ona. Belun sira, ida-ne'e mak ha'u-nia banin sira-nia manu luhan, manu mak oin-oin loos ne'e. Balu iha ai-leten. Como vocês viram, este é um galinheiro onde elas têm vários tipos de aves, como galinha, fracas, rolas e também alguns patos. Iha ne'e iha manu-rade ne'ebé mak sira hakiak, sira halo kolam ida, hodi manu-rade bele halimar bá. Este lado tem mais galo e galinha de campo, iha ne'e ita haree mós, iha mós manu hanesan manu kampu ou manu testemunha. Além disso, aqui também há vacas. Olha para elas, estão ali, os dois estão a olhar para nós. Iha ne'e mós sira hakiak karau, ne'ebé maka sira hakiak to'o boot, e depois sira oho, e ami han. Ha'u-nia banin biasa hola karau hanesan ne'e, nia hakiak hela hanesan ne'e, e depois tinan-tinan nia oho, nia oho ne'e sempre fó hela ami. Vá, tira já, filha. Vá assim para as galinhas vêm. Jennifer atu fó han be manu ida mak nia sei ta'uk-ta'uk hela. Jenny queria dar comida, mas está com medo. William sá kolega di'ak tan ho manu sira-ne'e. Jennifer mós sei ta'uk-ta'uk hela. William já é amigo das galinhas. Vá, Jennifer, atiras tu. Ai, Jennifer mós komesa fó han. Ih, anu fó han, aprende ona fó han manu, para hodi bá Timor karik fó han avó sira-nia manu Timor. Iha Kuluhun. Vá, um bocadinho só. Oh, pronto. Jenny, William. William! Nia hikun ne'e buat. William, labarik ne'e. Ih, mak haree took bá, manu utu an hela mak ne'e. Agora William ada duni, duni, vá, William, duni, duni, duni halimar. Vá, William, dá um bocadinho à mana, dá um bocadinho à mana. William fó han hela manu. Vá, Jennifer também, vá. Jennifer, atira. Tá pronto, não. Ha'u-nia banin nia be to'os ne'e, a partir de ohin entrada ne'e, mai to'o iha ne'e. Bá to'o iha karaik ne'ebá ne'e, iha ne'ebá ne'e sira kuda modo, kuandu tempu kuda modo, iha ne'ebá sira iha animál seluk. Iha ne'e sira iha kolam ida ne'ebé mak sira halo mesak, hodi enxe bee husi udan nian, hodi nune'e sira bele aproveita rega sira-nia ai-horis ne'ebé mak sira kuda, no mós fó bee ba sira-nia animál sira ne'ebé maka sira kria. Excelente ideia, não é, maluk sira? Ai, ita bá akompaña sira fó han manu. Populasaun sira iha karaik ne'ebá ne'e. Vá, pera aí, William, dá um bocadinho à mana. Vá, então anda cá tu, dá-lhe um bocadinho, vá. Haree took bá. William buka hela be manu-tolun. Nia dehan iha ne'ebá ne'e iha ida. Iha ne'ebé? Onde, filha? Ó, onde? Mais para baixo. Não, mas não vais para dentro. Não vais não, deixa estar. Quê? Ovos. Ai, labarik ne'e mak foti tiha manu-tolun iha ne'ebé mak ne'e? Onde é que tu foste apanhar isso? Não, não tinha os ovos. Ih, mas isso são, William, esse não, esse é do pato, ne'e manu-tolun be manu-rade. Tu não ida-ne'e mak sabe. Manu-tolun normál. Atu ba hanu feto halimar. Nia komunikasi hela ho be manu sira-ne'e. Corre, corre, bebé. Belun sira, Alentejo nia to'os mak hanesan ne'e. Rai tetuk, luan. Ema hakarak halo buat hotu-hotu, bele halo ne'e. A few moments later. Belun sira, ami foin mak han hotu. Agora labarik sira komesa fali ona halimar. Ha'u agora ho kazaku fali ona tanba malirin. Loron manas hela, hanesan imi haree daudaun ne'e, loron manas loos. Maibé anin malirin, ne'ebé agora tenke ser ho kazaku fali ona. Hanesan ne'e ha'u-nia vídeo ohin loron nian mak ne'e de'it ona. Obrigada barak ba sira ne'ebé mak akompaña ha'u-nia vídeo ne'e to'o hotu. Espero que imi gosta. Keta haluha husu ba imi-nia ajuda. Subscribe hela ha'u-nia YouTube channel ne'e. Hodi ami bele semangat nafatin.